ba la ïalam da ka seng VPP, Voice of the People Party. Te hangne ngi ïohi ba ki don 10 tylli ki mat jingdawa. Te kine ki mat jingdawa kiba la dawa ki don kiba shongnia malu mala, hynrei kiba bun ki dei ki bym shongnia wat tang khyndiat ruh. Namar ym dei ba nga shu pynrem kput. Hynrei ki don kiba shongnia malu mala bad ki don ki bym shongnia ruh, kiba bun ki dei ki jingbym shongnia. Namar ba kane ka jingdawa, ka jingpynsngew ha ka sorkar, ka jingdawa, ka la long ka jingdawa kaba shyrkhei tam jong ka parti VPP, ka dei ka jingshah jingit ka jong Bah Ardent ha kane ka 23 tarik bnai ba san jong ka snem 2000 23. Te kane u la dawa ïa ka reservation policy. Te hynrei haduh mynta la 3 snem tam ngim shym ïoh jubab ei ei ïa kane ka jingdawa. Ka shu kut, ka shu jah, la ka jah rngai. Kane ka jingdawa ka dei kaba shongnia tang ba ka shu jah rngai noh. Khlem lah leh ei ei. U nongdawa ruh u la shu pynjah rngai, ki nongshah dawa ruh ki la ïa jah rngai lang baroh ar liang mamla khlem mih ei ei shuh. Te ka sah ka dum ka lyngngoh ha u paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Te hynrei kane ka ban sa long ha ka 6 tarik mynta u bnai lei, kata ka jingdawa kaba 10 tylli ban pynsyriem ïa kine ki jait jingdawa 10 tylli, ki jingïasyriem syriem bad kine ki 10 hukum lane ki Ten Commandments, namar ba ki don ki jingdawa kiba shongnia, ki don ki jingdawa kiba i kamkai haduh katta katta. Hynrei sa leh kumno khnang ba kan roi, ba kan man, ba kan khlaiñ ka parti VPP ne. Ka dei ban shna hi ïa kita ki rally, ïa kita ki jingdawa, ïa kita ki issue khnang ban pynkhlaiñ ïa ka parti. Hynrei ban ïathir ksai ïa ki jingshisha te, kam don nongrim hano hano. Nga te nga ong ïa phi u paidbah, to da bishar bha ïa kine ki mat. Namar kine ki mat te nga i kiba marthew shano shano. Ka mat kaba nyngkong ka dei kaba u Bah Ardent u pynbna ba ka dei ka projek ha Lumpongdeng. Kane ka projek ha Lumpongdeng ka sorkar ka la ai jubab ïa kito ki seng bhalang ba ki dawa, ka la ong ba la pynsangeh noh. Hynrei na ka liang jong ka VPP pat ka ong ba ngi kwah da ka jingthoh ban ïoh. Te sa kaba ar ba dei ka jingthungkam thungjam kaba ha ki DSC lane ha ka MPSC ki dei kin ban long kiba khuid kiba suba. Te kine lei na ka por sha ka por haba ngi peit ki don tang ki jingkhuid suda naduh hyndai haduh mynta, ym don da kawei ruh kata kaba jaboh jaban ha ka DSC lane ha ka MPSC. Namar balei? Namar ba lada ka don ka jingleh jaboh, ka jingleh kaba ong katkum ka rule ka aiñ, kata ka ban thungkam, kata ka mut nga tharai ka jingbishar mynta lei ka la don man la ki district, kita ki district court. Ym dei tang hangta, ka High Court ruh ka la don ha Shillong. Ka Supreme Court ruh ka don ha Delhi. Te kane aïu lada ki leh kulmar kita ki nongthungkam ngin kawang da ka case hapoh court. Te phin shu ïaleit dawa ïa ka sorkar, u Conrad Sangma, u Bah Prestone, u Bah Sniawbhalang ban ong ba kan long ka jingthungkam ha DSC bad MPSC kaba khuid kaba suba. Ka khuid ïa u baroh shi katta, leh sa kumno shuh. Lada ki leh sniew te leh ki jingbishar. Kata ka long kaba nga sngew ma nga. Te haba ka jingbishar ka don shu leit dawa ha surok, ta te phi nga sngew bit khat ban leit dawa ha surok te. To, kata ka dei kaba ar. Kaba lai u ong, kata ka mat jingdawa ka long ban burom ïa ki nonghikai. Namar ki nonghikai ki la don lypa ha ka duty thoh census. Mynta bad ha kajuh ka por ka wan kata ki pynkhreh kata ka MTET exam. Te ha shuwa ban pynmih kane ka khubor nga la phone sha ki 25 ngut ki nonghikai kiba dei ha kane ka Nongbah Nongstoiñ. Ki ong kam don jingktah ei ei ka MTET ïa kane ka jingthoh census namar ba ka MTET ka long tang 2 kynta ki ong ïa la dep thoh. Tang shisngi. Te kam don jingktah ei ei. Ta shu ïa buh jingdawa ban leh kumno ïa kata ka sorkar jylla. Ban dawa ïa u Bah Prestone ban u donkam ban ba kita ki nonghikai ki don jingeh. Nga te ngam ngeit ki nonghikai ki don jingeh. Ba nga phone te kine 25 ngut ki ong em kam don jingeh ei ei kane. Te kata ka mut nga sngew ba ka dei ka kam kai lypa. Lalai. Kaba saw, u ong ba kata ka jingdawa ka long ban ba ym dei shuh ban thung kam ïa kiba la shongthait. Te nga la kylli bniah ïa kine ki officer, ïa kine ki, nga la shu phone. Kylleng kylleng nga ong hato la don ne em ïa ki briew kiba la shongthait ne kiba la retire ba kin ai appointment biang ban thung kam thung jam. Hato ka don se ba kum kata. Ki ong shi phi la kylli shi ka kam bit. Thung kam kumno u briew ba la shongthait. Hynrei ka long tang namar ban ym pat ïoh briew uba bit uba biang ban thung ïa kato ka post. Kata ka mut ngi shu shim ïa une uba la shongthait kum u contract basis ha ka tulop kaba tad, kaba mut tang shi por khnang tad haduh ba ngin da ïoh ïa uta u briew lane kita ki student kiba lah ban shim ïa kata ka kam. Ngin conduct da ka exam, kata ka mut uto u la shu mih noh hi te khlem kam. Ïa kita ki ong ki contract basis shi por. Ngi leh da kata. Hynrei ban ong ban thung kam te naduh mynshuwa haduh mynta ym pat don ban ai appointment order ïa uno uno ki sorkar haba u la shongthait. Ïa ong kumta. Ïa dang don briew te ban seng. Pat te contract tang ba u shu ïarap. Ka dei kata. Te nga sngew ban buh jingdawa ïa kane ka sorkar ba kam bit ban buh contract basis ïa kita te ka mut lada leit ko bit te un thoh kulmar, un leh kulmar, bym don experience te. Ka la ïap hi kata ka kam government, ka kam paidbah te. Ka bym lah ban long. Te namar kata kane ka issue nga sngew ka khlem shongnia. Ta kaba saw pat, o kaba san, hana ban pynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap, kaba dei ka khyndew paidbah ne ka raid. Paidbah lane ki raid jong ka hima ba ban pynneh pynsah ngi dei ban dawa ïa ka sorkar ba ka sorkar kam dei ban ïashim bynta ïa kane ka rukom leh sop sop ban khit khyndew lane ban lilam khyndew ïa ka khyndew kaba dei ka jong u paidbah, kaba dei jong ki hima, kaba dei ki raid. Ïa kata te lada kim lah ban kdew shynna kum ka seng VPP kaba ïalam ïa kane te ka dei ban kdew kein ba hato kane ka sorkar Conrad Sangma, Bah Prestone, Sniawbhalang, ki la die hangno ïa ka jaka kaba hangno ki la die sha u dkhar ne sha u riewshimet ne hangno kata ka mut. Lada ngin pynlong ka jingïakhih lane ka jingdawa ka mut kata ka shongnia hynrei shu ong ba ka don kti, te ka don kti, mano ka rukom, mano ka don kti hangta bad mano ba leh kumta. Te kata ruh nga sngew kaba khlem shongnia phi kata. Oh, kata ruh nga ngam sngew shongnia kata, wat tang khyndiat ruh nga khlem sngew shongnia. Te kaba hynriew hana ba ban ïada ïa ka jingrung tuh jong ki mynder. Ka jingrung tuh jong ki mynder kiba long kum ha Lapangap, kum ha kane ka Thailand pi, ha kane ki sawdong sawdong. Ka mut ba ha ka jingïohsngew ka jong nga ka mut ka long ba kumno kein mynta ba phin ong ba ngin ïada ïa kine ka jingrung tuh jong kane ki dkhar na sawdong sawdong ki wanrung. Ngin lah ban leh kumno namar khlem ker saiñar. Lada ker saiñar ruh kum ka Bangladesh bad ka India te da u rung kita ki BSF ki la kawang da u kuli, ka mut don kiba ïap, don kiba lait im ruh. Hynrei mynta pat de haba shu ong beit beit ba o namar ba ban dawa ïa ka sorkar te ba leit ap mano ïa kata. Ka dei ka haba wat tang ïa u pud ruh khlem pat pynbeit. Lada ki dawa ba dei ban pynbeit noh ïa u pud u sam kham kloi kham kham shongnia kata. Ban ïa kata kaba ong ba ngin dawa ïa ka sorkar ba kan khmih bniah ba ki rung tuh kine ki da ki mynder de kata kam sngew shongnia ki hangno hangno. Chek kata de kam shongnia. Nga de nga sngew ba kam shongnia. Te dawa pynban ba ka dei ban pynbeit noh kloi ïa u pud u sam de kata de nga sngew ka la dei kaba shongnia eh haduh katta katta. Te to, kaba hynñiew pat de u ong ban pynsangeh ïa ka coke plant bad ka cement plant. Coke plant ka mut ïa u dewiong, cement plant ka mut ïa kane ka cement factory, ban pynsangeh ïa kine ki factory hapoh jong ka jylla ka Ri Khasi jong ngi te. Kata te phi ma leit ïakhih tang te sha Shillong, ba phin leit ïakhih ha Shillong, phin leit ïakhih ha Bosora, phin leit ïakhih ha te ki jaka ba tih dewiong te. Ïa to coke plant te. Oh, kata te te phin tim sih kito ki paidbah hangto ïa u kong mong ïalam ruh la ïap. Tang ban im ruh ym shuh namar wat leh ïaid rally ruh leh ïaid ban kwah ba ka sorkar kan plie noh. Namar ban buh ïa ki factory ban khnang ba kan roi ka kamai ka kajih ban ïa lait im ban ïa ïoh khaw ban ïa ïoh ba. So ban khang syndon ïa kane ka coke factory te. Ba chang mynta Shillong ki don da ki phew, ha Bosora ruh da ki phew. Phin leit khang ïa kito ïalam paidbah, ki paidbah hangto ki tit ki khwit ïa u nongïalam ban ong ba phin leit khang ïa ki coke plant te. Ngong. Te namar kata kane ka la bakla u pa, sa ka cement factory te ngam da don interest bha haduh katta katta, hynrei nga shu ïohi ba ka jingduh noh ïa ka cement factory Sohra te. Kan ka ktah jur ïa ki paidbah hangto, ka jaka ban ïoh kam ki leit duh kam noh ïa ka. Namar haba la shu pynduh da ka bor. To kata nga sngew ba ka bym shongnia kata. Ïakhih tang ha Shillong namar ban buh factory. Shillong te kam long, kata ka coke plant ban ong ne. Ban hane ha jaka ba don ki coke plant kum ha Ri Mian. Hi, shano phi ne ja? Phi ma. To. Kaba phra. Ïong ba, kane kaba phra. Ïong ba, kane kaba phra ba shaphang kiba trei ki nongshoh maw. Kine ki nongshoh maw ria, ki shoh maw da ki snem, ki snem, ma batai ba ria ki shoh maw. Hynrei kine ki sorkar heh spah ka mut ka ai da ki machine ki buh heh. Hang jaka ba ki paidbah kin ïoh ba da ki 5 ki 10 ki 20 snem, hang jaka machine tang shi taïew ar taïew. Ka la pynkut noh ïa katu ka kam peit maw namar balei ba ki machine ki khlaiñ bor. Te kato ka dei ka jingleh jong ki trai khyndew, ki trai maw, ki trai par de. Haba ki leh ki trai khyndew, ki leh ki jor ne ha Nongstoiñ ka don ki leh da machine ne hajan ka farm veterinary. Te haba ki ai da ka machine ki ai ki trai khyndew ki phin leit khang ïa u trai khyndew phi lah. Te phin khang ïa u trai khyndew te ma phi. Kata nga kren ïa ka jingshisha mo. Ym dei ba nga shu kren thurmur. Nga kren ïa ka jingshisha ba phin lah haba u leh u trai khyndew. Te to kaba khyndai ki ong kata ka public hearing mynnin ki ïaleh tuh hata ha East Jaintia Hills kata te ngam tip bha. Ïaleh kumno, ïaleh kumno, phi tip bha ma phi sha to, ïaleh kumno te. Ha jingshisha donkam ban ïakhih ïa ka sorkar ïa kata te kaba phi la tip, nga te ngam tip. Tang ba ka don kata ka agenda kaba khyndai kaba phin leit ïaid rally lashai. Kaba 10, phi kren ïa ka kam tih dewiong. Hana ba ka jingtih dewiong, ba ai tang ha ki high level lane ki heh spah. Kane kiba duk pat de ym shah ban tih dewiong. Nga ïathuh ïa phi ki paidbah Khasi Jaiñtia, nga dei uwei na ki nongtrei dewiong. Ban ka don ka par haduh mynta nga dang don kumba 1000 foot ka dewiong. Kaba kot sha ki 4 foot, kaba kot haduh ki 6 foot. Ka dei par dewiong jong nga kiba nga tip duh. Hynrei nga mah ban trei. Namar ka jingbym lah jong nga ban trei ka long ngan leit dih shano. Te kine kiba don spah pat de, shisien trei kine, 100 kali ka mut, ka shim por ba kin supply kato jin 2 snem. Te ma ngi ko duk ki ban stock 100 kali 2 snem, te ngi la ïap, ngi la ïap syndon. Ngin ïoh tyngka nangno. Te lada ki pynïaid kito te, ki shu ïarap lem ïa ngi ba duk mar shi kali ki shim sien ei ka mut. Ngi ïoh bai khaw, mar 5 byrni, mar 10 byrni. La ïadap snem ban ïasaja. Tang ba ki jingtah la hap leh na ki Jarain, na ki Jamyrdoh, na ki Jatira, na ki Tham, na ki Dohthli, na ki ei, na ki Um, na ki Wah. Namar ba ki ïarap kine ki heh spah, namar ki tip ha ka jingim jong ngi ki briew ka pyrthei. Donkam ban don u riewspah bad u baduk. Khlem u baduk, ym don malik, ym don ba riewspah. Khlem u ba riewspah, ki baduk ki ïap. Namar kata haba ïa im lang mynta te, nga ruh nga ïoh mynta lang khyndiat khyndiat. Te haba long ha kata ka dur, te ka mut ba lada ngi ong ïa ka sorkar balei pha khang dewïong ruh. Te ngi la tip thikna ba ka leh ka NGT, kane ka Dimasa Student Union, mynshuwa ka la ai case hapoh kane ka NGT, ka la long kum ka High, ka Supreme Court. Te namar kata, phin leh kumno, ngin shu kynnoh ïa u kumno ïa ka sorkar. Lada ka sorkar ka shu leh jubor ïa ka pyrshah ïa ka Supreme Court ruh, ka lah ban shah kem halor op lehse ka minister, te kata ka don jingeh. Te hynrei nga sngewthuh ba ka jingïaksaid na ka liang u Conrad Sangma, na ka liang u Prestone bad ma Sniawbhalang, ki la ïakhun eh kumno ban pyllait noh ïa une u dewïong. Te nga duwai jur ba la kumno kumno kan lait noh ïa une u dewïong. Namar ba ngin ïoh im jam. Te sa shisien pat nga kyrpad ïa phi, ki paid jong ka VPP, ki nongkyrshan jong ka VPP, phi wat tim eh ïa nga, wat tla eh ïa nga, namar ïa kine ki channel, kane kaba saw, lai kine ki channel nga la kheiñ, ki nongpeit ki long 2 lak 76 hajar tam. Katba ki nongtim ki don 5 lak, 512 ngut. Te lada ngan burom ïa phi u 512 ngut ne ngan burom ïa uto u 3 lak duna ne. Te namar kata te nga ong ïa phi, wat sngewsih, to sa khmih thuh ïa kane ka vote jong kane ka by-election, phin sa kyndit, phin sa kyndit threat. Lehse ka long kumba ïoh te long seng ne ka long kumno. Nga kyrpad ïa phi ki paidbah ka Ri Khasi Jaiñtia, bishar bha ïa kine ki jingdawa jong ka VPP, hato ki shong nia ne kim shong nia mynta. Namar ba ban ker tawiar ka secretariat tang da ine i issue, tang da ine i 10 tylli ki, ine ki jingdawa, da nga sngew ba kane ka kam kai ba ka kam kai san. Lada ki ong ngin dawa ïa ka sorkar ba kan pynbeit noh ko ïa u pud u sam jong ka jylla Assam bad Meghalaya, ta te nga ruh nga dei uwei man thap kti. Hynrei sa kren kum ïa kine. Check phi, hato ka ne ki si long stan hele to, pyrchang le to ban thung ïa ka, ban thungkam ïa ki samla pule. Lada ha nga, pa i lada ngam nud ban ai, nga file ïa ka case nte poh court. Ki lawyer thong ïong ki pule bun te. Nde ba ki duna. Ngan file ïa ka case, lada mlong hangto, hangte High Court. Lada mlong High Court, ngin ïa leit Supreme Court ruh, nle ïu. Lada ka la leh, ka la pynkheiñ aiñ. Te ngin ïa kren ïa kaei kaei kaba da long ka nongrim kaba da shai kaba da shisha. Te nga imat, lada shu ïa jeler eh, shu ïa chna propaganda eh, la shai na paidbah u sngewthuh, lehse un mih kan nong in peit kai kane ka 6 tarik. Nga te nga ong u khyndiat u mih, ym don bun ri kiba mih. Namar kim sngew shong nia ïa kane. Wat tang ïa kane ka reservation policy ruh la shu ïa pynjar ngai. Phi la dawa da kaba shah jingit. Sa ong shi kine 10 tylli. Check phi kine phi wat la ka huk, 10 tylli, wat la ki hukum Moses, men nym tuh ruh ïa tuh, men nym klim ruh ïa klim, men nym sakhi lamler ruh ïa lamler. Ka dang don sa kum kine ki jait jingdawa lei lei, kim long kam ei ei phi. Te hynrei nga shu kyrpad ba phi wat sngewsih ïa nga phi ki nongkyrshan jong ka VPP, namar nga ngan burom ïa uto u 3 lak duna, hynrei 512 ngut phi te. Ngam pat burom lada hoi ki la bun kiba phone ïa nga ki ong ba ngi ma sangeh noh, ma sangeh noh, ma sangeh noh. Ki la ong kumta de. Nga ngan nym sangeh namar nga ïohi ba jan dap 3 lak mynta kiba peit. Ki ha Ri Khasi jong ngi ne lei ki paid nongthep vote ki dang palat ïa ka phuh. Te namar kata hem phi ngan nym sangeh. Te phi wat sngewsih. Te ngin sa ïa peit ha ka issue kaba mon. Te khublei shibun.